Eklejia an Anij, jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Eṃṃan wōt ilo aō. Amen. Jekdọọn ta kwōnaaj ioone ilo aṃ jerbal ñan Irooj ak kwōn ba eṃṃan wōt ilo aō. Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Jekdọọn ñe ewōr bill aitok, jekdọọn ñe ewōr men renana rej jelṃae eok ilo aṃ jerbal ñan Irooj, jekdọọn ñe ewōr men enaaj strike eok ilo aṃ jerbal ñan Irooj, jekdọọn ñe ewōr wa eban jerbal im ṃakūtkūt, ak eṃṃan wōt ilo aō. Amen. Ñe kwōnaaj jeḷā ṃool in, kwōban inepata. Kwōjeḷā ke kwōpād ilo aelōñ ḷọk in pein Anij. Amen. Kwōpād ilo pā eo eṃṃan kab jere, pein Anij. Amen. Kōjeañ leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Okay, ñe rūkaki in kutōnuj ro, rej pojak in naan lōñ in, ñan kōkutōnuj. Kiiō ej eṃṃan, an im jidikdik eo. Kōjeañ maroñ ke edekḷọk Baibōḷ ko ad ñan eoon in kōnono in ad ilo bok in Gospel Luke. Āinwōt aō ba ke ikar kōḷmānḷọkjeṇ kajjitōk ippān Irooj eo naan eo eṃṃan bwe in kōnono kake ilo Sunday in. Naan in ekar itok wōt ñan būruō bwe in kōnono kake ilo rainin kōn aenōṃṃan jān Irooj. Amen. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba, aenōṃṃan jān Irooj. Eñin men eo Anij ekōṇaan jiroñ eok ilo rainin im āinwōt aō ba ke elōñ men ko repojak ñan kōj ilo ālikin rainin, service in. Ṃōñā kein rennọ jaar kōpooji, ak kaṃṃoolol Irooj bwe ṃōñā in kōjeañ ej ṃōñā ilo jetōb, ej ṃōñā eo eṃṃan, eñin tata, ekajoor tata, eṃṃan tata ñan mour an armej. Kwōban bar rūkaki, eṃṃan ke ñan ānbwinnin armej, a ej bar kakajoor ro ānbwinno. Amen. Ejjab jipañ wōt armej eo itulowa ak barāinwōt ej impact e itulikin mour an juon armej. Eḷaptata ri jerbal ro an Anij. Ilo Gospel Luke 8 jebta, 41 eoon ñan 48 eoon. Ewōr juon bwebwenato kōn juon kōrā ijin eo me iuṃwin iiō kein relōñ ekar jab lo aenōṃṃan. Amen. Kwōjeḷā laḷ in rainin ke ej pukot aenōṃṃan. Jet iien ke jej būroṃōj kōn ke āinwōt kar testimony ko jaar roñjake ilo al ko remootḷọk, ilo men in aikuj ko. Jet iaan ro nukū rej jañin lo aenōṃṃan in. Amen. Rej pād im rej, elōñ men otemjej ippāer ak jejeḷā ke men kein reban satisfy er, reban leḷọk aenōṃṃan. Ak jej kaṃṃoolol bwe aenōṃṃan eo epād ippād. Im ilo ad jar kōn er, jejeḷā ke juon iien, juon raan, Anij enaaj bōktok er ñan jerbal in an. Aenōṃṃan ej juon iaan issue ko me laḷ in ej joḷọke, trillion, billion, billion dollar ilo aer negotiate kōn, kōṇaan bwe en wōr aenōṃṃan. Laḷ ko rej kōṇaan bwe en wōr aenōṃṃan. Epoktak laḷ in, kōjeañ ej mour ilo juon tōre epen, juon epepen eaanōk kein bōt. Kōjeañ ej pād ilo tōre ko eḷap nana ie. Baibōḷ ear kōnono kake. Naan in Irooj ej kōnono kake. Im juon iaan men ko me ña ij tōmak ke ej aikuj waḷọk ilo wiik in Thanksgiving ñan ānbwin an Kraist bwe ren kaṃṃoolol kake, ij lọk in family, kaṃṃoolol Anij kōn men kein. Tōprak ko rej waḷọk ilo aṃ kōṃṃan ilo jikin jerbal, ilo aṃ nōbar ro kajjojo ilo member in family eo aṃ. Ak jej aikuj bar ḷōmṇak kōn men in aenōṃṃan. Bwe ñe ear jab kōn Kraist, kōjeañ ban kar lo aenōṃṃan. Ro jemjatū, kwōban kar jijet jeṇe. Jeban kar jeḷā kajjieṃ. Amen. Kwōnaaj kar mour im jebwābwe im jeban kar roñ kōn eok. Jeban kar, kwōban kar roñ kōn ña. Ak ij kaṃṃoolol Anij kōn aenōṃṃan. Amen. Jej kar ettoḷọk, Baibōḷ ej jiroñ kōj ilo naan ko an Anij ke Adam im Eve rekar likjab jān aiboojoj an Irooj, rekar jab pokake. Aenōṃṃan eo me ekar pād ippārro ekar jako, ekar lost. Ilo kajin English eo ekar jako jān aenōṃṃan, jān armej. Mankind, ekar struggle in pukot aenōṃṃan, raar aikuj jerbal, men eo kadu, tūrin mejeir bwe ren lo aenōṃṃan. Ak kwōlo aenōṃṃan kein rej temporary aenōṃṃan. Ak ewōr juon aenōṃṃan eṃool. Im eṃṃan tata. Ej itok jān an kar Jisōs mej kōn kwe ioon Kalbari 2000 iiō ko remootḷọk. Im kōṃṃan iaḷ bwe kwōn jijet ilowaan ṃwiin im bōk kuṇaaṃ ilo jerbal in an Anij. Ekar jab jide im anilel ro jeiū im jatū bwe kōjeañ en deḷọñe jouj eo an Anij im deḷọñe eṃṃan tūriaṃo eo an Anij. Amen. Ekar jab jide, jekar jab deserve e. Ejab tōllọk wōt bwe jen kar, bwe jekar jebwābwe, jekar ilọk ilo kōṇaan eo ad make kōn kāālōt an juon jiṃṃaad etan in Adam. Ak kaṃṃoolol Anij bwe laḷtak jān epepen im bar epepen im bar epepen, inaan Anij pukot kōj, inaan Anij kōṇaan lọmọọren kōj. Ṃae juon iien ke Baibōḷ ej ba, ekar jejjet iien Kraist ear ḷotak. Amen. Ilo iien eo an Anij bwe en bōktok aenōṃṃan ñan laḷ. Nuuj eo ekar waḷọk ilo raan in Christmas eo ṃoktata ilo Bethlehem in Judea, ke enjeḷ ro rekar waḷọktok ilo mejatoto im jiroñ jabōt ro ilo field eo, rekar ba naan in aenōṃṃan ñan ri laḷ. Amen. Im aenōṃṃan in ke ejab, eban automatic waḷọk, ṃae iien jej kāālōt bwe jen mour im jerbal ñan Irooj. Im jej kaṃṃoolol Anij kōn aenōṃṃan in. Kōrā in me ekar mour im struggle enañin elōñ iiō, kar ñan bwebwenato in ej kwaḷọk ke 12 iiō inaan pukot aenōṃṃan. Ekar kajjioñ, emaat ṃani, bōjọ eo an ekar etal im bankrupt. Ak ekar jab lo aenōṃṃan. 12 iiō inaan pukote. Amen. Kōḷmānḷọkjeṇ kōn men in, 12 iiō inaan pukote. Ak ekar bōk juon wōt raan, juon wōt minit, juon wōt second bwe Jisōs en leḷọk aenōṃṃan ñan e. Amen. Kōj ke jej pukote iiō im bar iiō im bar iiō. Ijaje ewi toon aṃ kar jab itok im jerbal ñan Irooj. Jet rekar itok im jerbal ñan Irooj ke jilñuul im roñoul jiṃa, eñoul jiṃa, lemñoul jiṃa iiō rej kab oktak im jerbal ñan Irooj. Jab kauni iiō ko me kwō kar ettoḷọk jān Anij. Amen. Kwō kar pukot aenōṃṃan, kwō kar kōṇaan jeḷā aenōṃṃan, kwō kar pukote ilo men ko an mour in ak kwaar jab maroñ in lo. Āinwōt kōrā in, 12 iiō imaroñ in ba ekar waste time in pukot aenōṃṃan. Amen. Ear meḷọkḷọk, āinwōt jet armej in Anij, rej aikuj in kar jeḷā ia eo aenōṃṃan ej itok jāne. Kōrā in ekar jab. Ak kaṃṃoolol Irooj bwe kōjeañ naaj lo juon bwebwenato ña ij tōmak ke enaaj jipañ eok ilo aṃ juon mour, ilo aṃ mour im jerbal ñan Anij ilo raan kein āliktata. Imaroñ kajjitōk ippāmi wōj bwe jen jillọk bōrad wōj, kilōk mejed, im etal kōj ilo jar. Irooj aṃ Anij, aṃ Irooj im aṃ Kiiñ, aṃ Rilọmọọr. Juon eo ekar pinmuuri kōm jān mour in jerọwiwi. Juon eo ekar wiaik kōm ke kōm ar ettoḷọk im jebwābwe ilo mālukot an marok im obrak an jerọwiwi. Ak kaṃṃoolol bwe kwō kar kōṃṃan iaḷ. Kwaar jilkintok nejiṃ, ḷotak jān kōrā, ḷotak iuṃwin kien eo, ekar itok bwe en pinmuur im redeem e kōm jān jerọwiwi ñan lowaan lọmọọr. Juon alen sacrifice eo kwaar kōṃṃane ioon debwāāl, ekar jab bōk aolep raan āinwōt ta eo ekar kōṃṃan ilo kalliṃur ṃokta kōn an ro ṃokta rekar kōṃṃane aolep raan kōn katok aolep raan bwe ren kalbubu bōd ko aṃ wōj jerọwiwi an armej. Ak ij kaṃṃoolol eok Jemem ilañ bwe kwaar jilkintok nejiṃ Jisōs emake wōt bwe en itok im mej im pinmuur kōn jerọwiwi ko aṃ. Kōm aolep kōmij pād ilowaan ṃwiin, ekar jab jide im anilel bwe en āindein, ekar pād ilo pepe im plan eo aṃ im karōk eo aṃ im eṃṃantata im eweeppāntata. Im kōmij pād ijin kōn būruon kaṃṃoolol, kōn thanksgiving, bwe kōmin lewōj ñan eok āinwōt juon Jemem eo ilo jetōb, ilo ānbwin im eḷaptata, Jemem eo eḷap jān jemem ro ilo laḷ in im eobrak kōn jouj, iọkwe, tūriaṃo. Kōm pojak kiiō in receive naan eo aṃ, men eo dein kōmij kajjitōk kake bwe kwōn letok ñan būruōṃ im kōṃṃan bwe en ṃōttan mour im aṃ jerbal ñan eok ilo raan kein riit. Ilo etan Kraist ña ij jar bwe aṃ Jetōb Kwōjarjar en itok im eḷḷọke būruōṃ bwe kōmin erreke naan eo aṃ ilo mour ko aṃ wōj kajjojo. Ṃool wōt, jen ba amen ippān doon. Kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt im riit bwebwenato in eṃṃan im kaitoktok limo ilo Gospel Luke 8 jebta. Jenaaj kōṃṃani kōjjeḷā ko ad ālikin wōt in jar in. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo aō in kōjeraaṃṃan in ñe jemaroñ in riit ippān doon ilo Luke 8 jebta. 41 ñan 48 eoon. Ewōr jet im jañin lo in ba amen. Ña inaaj riit tok jān ukok kilmeej eo. Ñe ewōr ippaṃ ukok in, jouj im join tok ippa kōjro riit. Ro jet kōn bōd kein blue eo, English ko ilo likin jea ko, eñeo jouj im riit ijo kwōj pād ie. 41 eoon, kōjeañ ñan riit ippān doon. Eṃṃan, im lo juon armej ej itok etan Jairus, im eirooj in iṃōn kweilọk, im ebuñ iturin neen Jisōs. Im akweḷap ñan e im ba en itok ñan ṃweo iṃōn. Bwe juon wōt nejin kōrā, enañin rūttoon ilo 12 iiō. Im enañin mej wōt jidik. Ak ke ej ilọk ilo jar ko rej kobaj e, im juon kōrā ear toorḷọk bōtōktōkin iuṃwin 12 iiō. Remaat men in mour ko an kōn rūno raṇ, im ejjeḷọk juon emaroñ in kemour e. Amen. Ejjeḷọk juon. 44. Ej itok ilikin, im uñūr tōrerein nuknuk ko an, im eṃōkaj an jako an bōtōktōk toorḷọk, im Jisōs ej ba, "Wōn ej uñūr eō?" Ke ro otemjej rej kaarmejjete, Piter im ro ippān re ba, "Rikaki, elōñ armej rej ioon eok im kobaj eok." Ak Jisōs ej ba, "Juon eṇ ear uñūr eō, bwe iar jeḷā kōn an kajoor ilọk jān eō." Im ke kōrā eo ej lo, ejjab tilekek, ej itok im wūdiddid, im buñ iṃaan, im kwaḷọk iṃaan mejān armej otemjej. Kōn men wōt eo ear uñūr e, im kōjkan eṃōkaj an mour. Im eba ñan e, "Nejū, aṃ tōmak ear kemour eok. Kwōn ilọk ilo aenōṃṃan." Ke ej kōnono, 48 eoon eṃṃan. Kōjeañ maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj ilo ālikin raelepen rainin kōn juon bwebwenato eṃṃan. Juon iaan ri kōjeñjeñ rein bar itok bikūr kōjeñjeñ kein. Ikōṇaan kōnono kōn bwebwenato kein ilo an juon melody itok. Ña ij kōnono kōn bwebwenato kein kōn aenōṃṃan āinwōt aō ba. Wiik in jej kar celebrate e elōñ men ko, kaṃṃoolol Anij kōn elōñ men ko ak ikōṇaan bwe kōjeañ ñan jab meḷọkḷọk kōn aenōṃṃan in me eṃōj an Anij lutōktok ñan būruod wōj kajjojo ri jerbal ro an Anij. Amen. Ejjeḷọk wōṇāān, ejjeḷọk wōṇāān men in. Kōrā in ekar kajjioñ in pukote ilo men ko an mour in, elōñ wōṇāer. Amen. Aolep men ilo mour in elōñ wōṇāer. Ak kwōlo ñe kwōnaaj itok ñan jeṃ im ilañ, ejjeḷọk wōṇāān men ko kwōj aikuji. Amen. Ijaje etke jej joḷọk eḷap ṃani ak eo every ippān. Amen. Ewōr insurance every ippān. Amen. Ejjeḷọk wōṇāān. Ejjab cause eok ṃani. Eban cause e maroñ eo aṃ. Kaṃṃoolol Anij kōn bwebwenato kein kōn juon kōrā ekar itok. Bwebwenato kein ej kwaḷọk kōn Jairus ṃoktata eo me ekar itok. Kajjitōk bwe Jisōs en ilọk ippānḷọk kōn kōrā in nejin ekar nañinmej. Jiroñ in nejin ekar pād ilo nañinmej. Ejja ilo iien in wōt, ewōr juon kōrā ekar roñ kōn ta eo Jisōs ej kōṃṃane. Im kwōjeḷā ilo mour in ke ej bar waḷọk ñan kōj. Jej kajjioñ bar kajjioñ bar kajjioñ, pukote bar pukote bar pukote. Ṃae iien jej turn e attention eo ad ñan kiiō Jisōs. Im kwōjeḷā ilo ad itok ñan Jisōs, Jisōs eban kaarmejjete kōj. Eban ba, "Okay, eban bwe kwaar jab itok ñan ña ṃokta. Ak kwaar etal im ippān anij tarrin." Ejjab men ko kein Jisōs enaaj jiroñ eok. Amen. Kwōnaaj ḷak itok ñan e, awa im minit eṇ im second eṇ wōt, Jisōs enaaj meet eok im aikuj eo aṃ. Amen. Amen. Im juon iaan men ko me āinwōt aō ba, laḷ in elukkuun kwōle kake. Im kwōjeḷā armej rainin ke rekwōle kōn aenōṃṃan im rej pukote. Eñin unin an obrak bar kaṇe. Amen. Eñin unin an obrak ṃōn wia ko kōn an eṃṃaan kōrā wia men ko me ñan jipañ kaenōṃṃan er. Ak kwōlo men kein reban jipañ kōj. Reban jipañ eok. Good news eṃṃan rainin. Ñe kōrā in ekar lo aenōṃṃan, jemaroñ in bar lo aenōṃṃan. Amen. Im aenōṃṃan in ke ejjeḷọk wōṇāān. Āinwōt aō ba, aolep rej ilọk im joḷọk elōñ ṃani ilo bar ko, ilo ṃōn wia ko, bwe ren kajjioñ im kōṃṃan bwe aenōṃṃan en deḷọñ e mour ko aer. Im meḷọkḷọk ke ewōr juon aenōṃṃan eṃṃanḷọk eo im ej itok jān āt in im armej in. Anij ekar jilkintok, ej ri kapit an Anij. Christ Jesus. Amen. Ri kapit an Anij. Eṃōj kapiti. Ej āinwōt ḷọk. Kōrā in ekar roñ kake. Ilo kapeḷḷọkin bwebwenato in ke, ej waḷọk kōrā in ekar ilọk. Ear kobaḷọk ibwiljin armej ro rekar kobaj Jisōs. Im eṃṃan bwebwenato in bwe Jisōs ekar pād ibwiljin elōñ armej, raar kobaj e, raar tōre, raar uñūri. Ak kwōlo uñūr eo an kōrā eo, ein juon. Amen. Kōrā in ekar uñūr Jisōs, ein juon jān an aolep uñūr Jisōs. Ro rej kar etetal im tōre im maroñ in itaak ippān ilo nuknuk ko an, ilo ānbwinnin. Ak ein juon eñjake eo kōrā eo ekar bōke. Amen. Armej rej itoitak im rej lo Jisōs rainin, rej etetal im Jisōs ej pād ioḷapād. Amen. Armej rej itok im etal turin Jisōs, ak rej jab eñjake eñjake in me kōrā in ekar bōke. Kwōjeḷā etke? Kōnke armej rein rekar jab leḷọk attention eo aer ñan Christ. Juon wōt ekar leḷọk. Ibwiljin im iaan ijellọkin wōt Jairus, kōrā in ekar itok. Iuṃwin 12 iiō. Kōḷmānḷọkjeṇ ṃōk ippa. 12 iiō. Kōn nañinmej in, ijeḷā kōrā rein remeḷeḷe kōn kain eñjake an nañinmej in. Emaroñ in jekkar ñan ṃanit kein ad kwaḷọk ilo naan in Irooj, ejjab illegal. Jej kōnono kake bwe testimony eṃṃan. Amen. Ij tōmak ke kōrā in ekar jab aenōṃṃan. Amen. En kab kain ṇe me ej pād ilo nañinmej. Kwōjeḷā ri nañinmej ñe rej nañinmej jidik, rej jab aenōṃṃan. Rej lukkuun jab aenōṃṃan. Emaroñ kōḷmānḷọkjeṇ. Jet iien epen aer ḷōmṇak. Bwe kōnke metak ej juon im ej kọkkure er. Jilu iaan men ko ilo bwebwenato in, inaaj highlight-i tok bwe kōjeañ in kōḷmānḷọkjeṇ kake im kalimjeke jet mour in an kōrā in. Men eo ṃoktata, kōrā in ekar, ejjeḷọk aenōṃṃan ñan mour eo an. Ñe kwōnaaj riiti ippa ilo eoon kaṇe laḷtak, kōjeañ riiti ippān doon. Men eo ṃoktata jej loe ke 12 iiō ekar kappok aenōṃṃan. Fact men ṇe. Men eo eṃool ṃoktata in jej loe. Kein karuo, ekar joḷọk eḷap ṃani bwe en kappok ri kein mour. Bar juon ṇe fact. Amen. 12 iiō. Nañinmej eo an ekar jitōṇake 12. Kein karuo, emaat ṃani, ejjeḷọk eḷap ṃani ñan pukot aenōṃṃan. Kein kajilu, ekar pād ilowaan eddodo im eñtaan ilowaan mour. Kōjeañ ar jemeḷeḷe kōn men in. Im kein keemān, ekar eñjake juon mour eo ejjeḷọk ej kea kōn e. Amen. Kwōjeḷā ri nañinmej ñe rej pād jet iien, jet iaan ḷōmṇak ko me juon ri nañinmej ej bōke ñe ej metak im nañinmej, ejjeḷọk ej kea kōn e. Amen. Ijeḷā bwe ikar nañinmej im pād ilo hospital, jet iien ejjeḷọk family eo rekar lotok eō. Im elōñ iien ij ḷōmṇak bwe ejjeḷọk ej kea kōn eō. Okay, kōrā in ke ekar jitōṇake iuṃwin 12 iiō. Amen. Ejjeḷọk aenōṃṃan. Men eo kein karuo ilo katak in, kōjeañ emaroñ bar loe, highlight tok jān bwebwenato in. Ekōjkan an kar kōrā in itok ñan Christ? Ta eo ekar kōṃṃan bwe kōrā in en itok ñan Irooj? Amen. Ña ij tōmak ke men eo ekar kōṃṃan bwe kōrā in ekar, en maroñ in itok ñan Irooj ej ilo tōre eo Jisōs ekar kōṃṃan elōñ men in bwilōñ, koṃeañ jeḷā kōn bwebwenato in Irooj. Aolep men ej kōṃṃane ke ej ettōrḷọk buñbuñin ennaan in kōn ta ko ej kōṃṃane. Im armej rej roñ, jān ro repaak. Jān bukwōn ko kajjojo ilo peḷaakin Judia, Jerusalem, ḷọk ñan Galili, ḷọk ñan Samaria, amen, ḷọk ñan Ijipt. Armej raar roñjake news in an Jisōs kemour armej jān nañinmej. Im āinwōt juon eo me ekar jitōṇake juon nañinmej 12 iiō, ekar maroñ in roñjake an armej kōnnaanik e kōn ta eo Jisōs emaroñ kōṃṃane ñan ri nañinmej ro. Ña ij tōmak ke juon iaan men ko emaroñ kar kōnono ej ba, ñe Jisōs emaroñ in uñūr armej raṇ, emaroñ bar uñūr eō. Amen. Kwōjeḷā Jisōs ke lale kwaar limiti. Ej ñan aolep armej. Ñan jabdewōt color, jabdewōt kōnono, jabdewōt lọpḷejen, Jisōs ej an aolepān laḷ in. Lale kwaar limiti Kraist eo aṃ. Amen. Ej an aolep. Aolep armej rej aikuji Jisōs. Ewōr juon ri kōṇaan ekar je al in, People need the Lord. Aolep armej rej aikuji Anij. Rej aikuji Irooj. Kōrā in ekar roñ kōn Jisōs im ta eo ekar kōṃṃane. Ear wōr an kōṇaan im ikdeelel ilo būruon bwe en ilọk im lo ḷein rej kōnono kake. Amen. Wōn in. Ekar itok ñan ippān Jisōs, men eo ṃoktata ekar waḷọk ilo bwebwenato kein. News in eṃṃan ko Jisōs ekar kōṃṃani, ekar tōpar kōrā in. Kein karuo, ekar itok ñan e, im wōr juon an kōṇaan, bwe Jisōs en maroñ in uñūr nañinmej eo an. Men, kōj mour e jān nañinmej an. 12 iiō in an jetnaake nañinmej in. Ear jab aenōṃṃan. Kaṃṃoolol Anij kōn aenōṃṃan. Amen. Kaṃṃoolol Irooj kōn aenōṃṃan. Im aenōṃṃan eo Anij ej letok ejjab limit. Ñe ear tōpar kōrā in, emaroñ bar tōpar kōj rainin. Jekdọọn kōnte jān ta eo kwōj pād ie. Emaroñ jidik nañinmej ak emaroñ jidik problem. Ewaḷọk ilo kapijuknen aṃ, ilo family aṃ. Ak bōlen emaroñ ilo kwe make. Ikōṇaan ba ñan eok ke aenōṃṃan an Irooj emaroñ meet eok. Men, emaroñ tōpar eok. Jekdọọn ñāāt, jekdọọn awa ta. Anij ejjab ṃōk in jipañ aolep. Men, ejaje kakkije. Ke Farisi ro rekar itok im complain ñan Jisōs im ba, etke kwōj kōṃṃan jerbal in Jabōt? Men, juon iaan men ko me ri Ju rekar lukkuun tōmak ke, ejjeḷọk jerbal in Jabōt. Im rainin ej pād ilo ippādeañ ri Ṃajeḷ. Jej jeḷā ṃōṇōṇō jab an kōṃṃan jabdewōt ilo Jabōt. Men. Ak eṃṃan naan an Jisōs. Jema ej jerbal aolep iien. Men. Meḷeḷein bwe Anij ejjab kakkije, kwōjeḷā ke? Ej keaak in kwe, epojak 24/7. Aikuj eo aṃ, ṃōjṇọ eo aṃ, eddo eo aṃ, epojak in jipañ eok kake. Kwōjeḷā ta eo eruṃwij, āinwōt kōrā in. Eruṃwij ear etal ñan ippān. Men. Kōrā in eruṃwij an kar etal ñan ippān Jisōs. Ak kaṃṃoolol Anij. Bwe kōrā in ekar itok, ekar roñ kōn Jisōs, roñ ke emaroñ kemour, im kiiō, ewōr an kōṇaan. Bwe en ilọk im lo armej in rej kōnono kake. Ekar ilọk. Ke Jisōs ekar pād ibwiljin armej raṇ, ijeḷā ke, kwōjeḷā ri nañinmej etto, enañin kain keij in an kōrā in. Ñe kwōnaaj katak kōn ṃanit ko an ri Ju ke, jabdewōt kain nañinmej, ewōr kain nuknuk rej kōṇake. Kwōjeḷā jabdewōt iien ñe kwōj lo juon ri nañinmej im kwōj lo nuknuk ko aer rej kōṇaki, kwōjeḷā kain nañinmej ro rej kōṇaki. A joḷọk bōd ilo mour ko aer. Im jabdewōt iien ke ñe ewōr ri nañinmej ke rekar ba, ittoon, ittoon. Jab kepaaktok eō bwe ittoon. Im armej rej ilọk jān er bwe rejjab kōṇaan kepaakḷọk. Eḷaptata ri lōba ro. Men. Ilo ṃanit an ri Ju ke relukkuun jeḷā organize. Meñe ri nañinmej ro. Ak elōñ kain nuknuk ko rej kōṇaki. Ijeḷā ke emaroñ kar kōbbeer kōrā in. Bwe kōnke Jisōs epād ibwiljin armej. Emeo. Juon ri nañinmej emeo bwe en etal. Im pād ilo public. Aikuj in pād. Ñe kwōnaaj katak kōn bar ṃanit ko an ri Ju. Ñe ewōr ri nañinmej rej pād ilikin kāām. Kāām eo an Israel. Amen. Ejjab bwe Anij edike er. Ak rej kōjenolọk er bwe Anij en kemour er. Ekwe kōrā in ke ekar jab ebbeer. Ekar lo apañ eo, ak ekar jab ebbeer. Jet iien ke, jej lo Irooj im jej kajjioñ in limiti. Im ba ke, o ke, ejjab iien eo eṃṃan in. Ijjab ilọk ippān rūkaki eṇ bwe epoub. Ejjab maroñ jar ippa bwe epoub. Kwōjeḷā rūkaki ro rej aikuj pojak iien otemjej. Men. Tikōn ro barāinwōt. Aolep ri-jerbal an Anij rej aikuj pojak ñan jipañ armej. Āinwōt Jisōs ekar pojak. Kōrā in ear jab kalimjek apañ ko ipeḷaakin. Jet iien jej kalimjek apañ ko ipeḷaakin im ba, o, ekwe iban tōpar Irooj. Bwe elōñ kapañpañ eḷap ijjab maroñ in tōpar Irooj. Ak ij kaṃṃoolol Anij bwe ewōr juon kōṇaan eṃwilaḷ ippān kōrā in. Wōn ekōṇaan bar mour 12 iiō? Bar kaḷapḷọk iiō in an pād ilo eñtaan. Jab lo aenōṃṃan. Ak ij tōmak ke kōrā in ekar jab kōṇaan. Ekar kōjekdọọn ṃanit an ri-Ju. Ear kōjekdọọn rule im regulation ko rej kōṃṃani an ri-Ju ro. Bwe en bōk aikuj eo an. Men. Kwōjeḷā aikuj in bar āindein ippādeañ. Jet iien ke rej kapeḷḷọk altar call ñan jidik ṃaan. Jej kalimjek elōñ men ba, o, eban tōpar. Elōñ rej kalimjek eō. Jet iien jej. Elōñ kain kajjitōk ko jej kōṃṃani. Kwōlo kōrā in ke ekar jab watōk. Men. Ear jab kōtḷọk bwe men in kapañpañ ko ren dāpiji opportunity eo an. Kwōjeḷā kwe ke ewōr aṃ opportunity ippān Irooj. Jet iien kwōj miji kōn ke kwōj bōḷak eok make. Kwōj letok elōñ kain men im limit eok. Men. Kōrā in ekar jab. Kōrā in ear ilọk. Reilọk im kalimjek Jisōs im ekar ibwiljin armej ro ekar ilọk im ear uñūr tōrerein nuknuk ko an Irooj. Eṃṃan naan eo ekar ba. Ñe inaaj uñūr wōt tōrerein nuknuk eo an, inaaj mour. Amen. Kwōjeḷā ejjab oktak eo ke kōn ke Jisōs ej eḷak jibwe armej rej mour ak nuknuk ko an remaroñ kemour armej. Ejjab oktak ippān kein. Rej juon wōt, kōn ke kwōjeḷā ta, ekar bōk tōmak. Tōmak ej activate aolep problem ko ilo mour in. Amen. Ej kōtḷọk aolep apañ. Ñe kwōn tōmak, nañinmej eo aṃ enaaj roḷọk. Enaaj mour. Ñe kwōn tōmak, problem ko kwōj iooni renaaj jako. Amen. Āinwōt ekar waḷọk ippān kōrā in. Ekar itok ñan ippān Irooj. Ear jab kalimjek obstacle ko, ekar jab kalimjek circumstances ko ilo ṃaan mejān. Ekar dibuk men kein. Ear ilọk, āinwōt aō ba, kōjekdọọn ṃanit an ri-Ju ro. Elōñ remaroñ kar ba, kōrā in etke iten kōṃṃane wāween in. Ak kōn ke ekar jab kōṇaan lose opportunity an. Kwōjeḷā aolep iien jar ke elōñ opportunity. Aolep raan ke ewōr opportunity eṃṃan ñan eok. Bwe kwōn bōk jān Irooj. Jet iien jej limiti kōj. Jet iien jej rujlọk im ba, o, ejjeḷọk men ilo rainin. Irooj ejjab kōṇaan uñūr eō. Ak kwōlo aolep raan ke Jemām epojak in uñūr eok. Jisōs epojak in uñūr eok. Epojak in kōnono ñan kwe. Epojak in jipañ eok. Amen. Kōrā in ekar itok ñan ippān Jisōs. Ekar loe Jisōs. Im naan eo an ekar ba, ñe inaaj uñūri tōrerein nuknuk ko an, imour, inaaj mour. Amen. Im āinwōt aō ba, ke Jisōs ej etetal wōt ilo ibwiljin armej rein, Piter im Jon iaan rikaḷoor ro ej pād tūrin, Jisōs ej ba, wōn ekar uñūr eō? Piter ej ba, Jisōs, ebwijin armej rej tōre eok. Amen. Āinwōt aō ba ekar jenoḷọk eñjake eo an kōrā eo. Kain uñūr eo kōrā eo ekar uñūri Jisōs kake ekar jenoḷọk. Bwe kōn ke ekar bōk tōmak. Amen. Faith. Baibōḷ ej ba tōmak ñe ejjeḷọk jerbal emej. Ñe kōrā eo ekar ba wōt naan in im ba, ñe inaaj uñūri tōrerein nuknuk ko an im jab ilọk, ejjeḷọk men enaaj kar waḷọk ñan e. Ak kōn ke ekar ba, im ekar jerbale. Amen. Tōmak im jerbale rej etal ippān doon. Amen. Kwōban ba otemjej im jab jerbale. Kwōj aikuj in ba im jerbale. Amen. Jet rej jar im jab jerbale jar ko aer. Amen. Jet rekōṇaan lo uwaak jān Anij ak rej jab jerbale tōmak eo aer. Kōrā in ekar itok, dibuk ṃanit an ri-Ju ro. Lo aikuj eo an, opportunity eo an. Ke ekar uñūr Irooj, Jisōs ekar eñjake kajoor ekar diwōjḷọk jāne. Eṃṃan naan in ekar kwaḷọk ñan Piter. Ke Piter ej waḷọk im ba, Jisōs e, ebwijin armej ijin. Aolep rej uñūr eok. Jisōs ej ba, eaab. Juon ekar uñūr eō, im kajoor ekar diwōjḷọk jāne. Im kaṃṃoolol Anij. Kwōjeḷā struggle eo kōrā in ekar struggle kake iuṃwin 12 iiō, ear ejjeḷọk. Āinwōt aō ba, 12 iiō in an joḷọk ṃani. Ekar kōmaat an maroñ bwe en lo aenōṃṃan. Ak ekar bōk wōt juon raan, juon minit, juon second. Amen. Bwe en bōk aikuj eo an. Jisōs eban ruj. Eban ruj. Epojak in uñūr eok. Eban ruj. Im ke ej uñūr kōrā in, ekar eñjake kajoor ekar diwōjḷọk jāne, im kōrā in ekar mijak ke Jisōs ekar kajjitōk im ba, wōn ekar uñūr eō? Im juon in men ke jej aikuj in bar katak kake. Im bar ḷōmṇak ke men in aorōk. Aolep iien āinwōt aō kijen kōṃṃan altar call ij ba, jet iien kwōj kajjitōk etke jej ba itok ñan ijin ṃaan. Amen. Kwōmaroñ ba ejjab necessary, ejjab juon men in aikuj bwe jen ilọk ñan ṃaan bwe ren jare kōj. Ak ke Jisōs ekar uñūr kōrā in ekar ba, itok im kwaḷọk eok. Amen. Kōrā eo ekar itok im kwaḷọk e ibwiljin aolep armej. Ro me rekar lo im witness e ta eo ekar waḷọk. Amen. Pād ijin ṃaan kōn aikuj eo aṃ, ej juon men bwe aolep armej ren lo e. Amen. Ren lo an Anij uñūr eok. Ren lo an Anij lọmọọren eok. Eñin unin an aorōk bwe jen kaalikkar kōj iṃaan mejān armej. Āinwōt an Jisōs ekar ba, ñe kwōnaaj jook kake iṃaan mejān armej, inaaj bar jook kake eok iṃaan mejān Jema im enjeḷ raṇ. Amen. Kōrā in ekar jab, ear jab wātok, ear mijak. Baibōḷ ej ba ekar wūdiddid im ekar itok ñan ippān Irooj. Im naan eo Jisōs ekar leḷọk ñan e, eṃṃan naan in. Amen. Kōjeañ ṃōk kalimjek ṃōk jebta in kōnono ṇe adeañ, ralitōk jebta. Hallelujah. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Jen ko juon eoon leḷọk, joḷọk bōd, 44 leḷọk ej ba, ej itok ilikin im uñūr tōrerein nuknuk ko an, im eṃōkaj an jako an bōtōktōk tọọrḷọk. Im Jisōs ej ba, wōn ej uñūr eō? Ke ro otemjej rej kaarmejjete, Piter im ro ippān re ba, Rikaki, elōñ armej rej iuun eok im kobaj eok. Ak Jisōs ej ba, juon ear uñūr eō bwe iar jeḷā kōn an kajoor ilọk jān eō. Im ke kōrā eo ej lo ejjab tilekek, ej itok im wūdiddid im buñ iṃaan. Amen. Kakōḷḷe in surrender men ṇe. Amen. Ekar jab bōk wōt kājmour jān Anij ak ekar itok im surrender e mour eo an ñan Irooj. Amen. Elōñ armej rekōṇaan wōt bōk kemour, ak reabwin surrender e mour ko aer ñan Anij. Kwōjeḷā kōrā in ke ekar. Kwōmaroñ kajjitōk im ba rikaki, kōrā in ar ke ukweḷọk? Aet ekar. Reaction ṇe an āliktata ilo ta ṇe Jisōs ekar kōṃṃane ñan e, ekar, Baibōḷ ej ba ekar wūdiddid im ekar mijak, ekar buñ iturin neen. Amen. Surrender ejjeḷam wōt in. Ñe kwōj mijak im kōṇaan leḷọk eok ñan juon eo me ekajoor, kwōj tremble, kwōj buñūl im ajeḷọk eok ñan e. Amen. Ekwe kōrā in ekar. Jisōs ekar reḷọk im kalimjeke. Im naan eo an in ikōṇaan bwe kōjeañ en bōke ilo rainin, ilo ad kaṃṃoolol kōn wiik, pād wōt ilo juon mejatoto in kaṃṃoolol kōn wiik in Thanksgiving, ilo ad wrap up e ilo Sunday in. Naan eo Jisōs ej ba ñan e. Im ej ba ñan e, nejū, aṃ tōmak ekar kemour eok. Amen. Ej ba jeṃ ṃōṇōṇō ke, aṃ tōmak ekar kemour eok. Eklejia eo, tōmak eo aṃ enaaj kemour eok. Tōmak eo aṃ enaaj jeḷate eok jān problem eo aṃ. Amen. Tōmak eo aṃ enaaj bōkḷọk eok ñan aikuj eo kwōj aikuji ippān Irooj. Ewōr ke apañ, ewōr ke nañinmej, tōmak eo aṃ kwōn itok kake. Jab inepata kōn jabdewōt, bwe ñe kwōnaaj itok kōn tōmak eo aṃ, Anij enaaj kōṃṃane part eo an. Epojak kōn part eo an. Part eo ad in, jen tōmak. Part eo an enaaj letok. Amen. Enaaj letok. Kalimjek armej ṇe iturūṃ im ba, enaaj lewōj aikuj eo aṃ. Enaaj lewōj aikuj eo aṃ. Ewōr ke aṃ aikuj jān kōkōṇaan ilo būruōṃ, ak ewōr ke apañ ej waḷọk ilo kapijuknen eo aṃ. Kwōj pukot mejeḷan, kwōj pukot wakan. Okay, good news ñan eok rainin. Bring your tōmak. Bwe Jisōs enaaj lewōj aikuj eo aṃ. Amen. Ejjeḷọk men kwōj aikuj in bōktok ippaṃ. Jab account eo aṃ, jab ṃani ko aṃ, jab wa eo aṃ, jab family eo aṃ. Bōktok wōt tōmak eo aṃ. Amen. Kwōjeḷā ñe kwōnaaj ineektok tōmak ṇe aṃ ñan iturin debwāāl eo, Jisōs enaaj meet eok. Enaaj lewōj aikuj eo aṃ. Enaaj lewōj, supply iwōj aikuj eo kwōnaaj itok ñan e kake. Jabdewōt aikuj. Kwōnaaj kajjitōk bar, rikaki, ekwe nañinmej men ṇe me etoḷọk kōn bōtōktōk. Ak ewōr ke bar nañinmej emaroñ ure ke? Aet. Aolep kain nañinmej Jisōs emaroñe. Ikōṇaan ba ñan eok juon men eṃool. Ej taktō ioon taktō raṇ. Amen. Eo ekar kōṃanṃan eok. Amen. Baibōḷ ej ba, ṃokta jān aṃ kar ḷotak ikar jeḷā kōn kwe. Ikar kāālōt eok. Amen. Ṃokta jān an kar di ko diiṃ jino bōj, ikar pepe mour eo aṃ. Kwōjeḷā Anij ke ejeḷā aolepen ṃōttan ko im part ko ilo ānbwinnid. Eḷapḷọk jān an taktō eo aṃ jeḷā kake. Ejeḷā men eo ettoṇotata ilo mour eo aṃ. Ejeḷā weakness eo ilo ānbwinnūṃ. Ejeḷā nañinmej eo epād ia. Amen. Taktō raṇ rej kōjerbal machine ko bwe ren loe im maroñ in kwaḷọk ta eo emaroñ waḷọk ñan mour eo aṃ, ak kwōjeḷā Anij ej pejlọk mejān. Im ej loe. Im emaroñe in kemour. Jabdewōt ṃōttan, jabdewōt ṃōjṇọ, jabdewōt nañinmej ilo mour eo aṃ, Anij emaroñe. Anij enaaj ioon eok ñe kwōnaaj itok ñan e kōn tōmak. Ro jeiū im jatū, ejjab too late. Lale kwaar ba ñan eo ṃōttaṃ ak jiroñ bar juon ri tōmak ke too late ñan itok ñan Irooj. Ejjañin too late. Nuuj eṃṃan. Jisōs epojak aolep iien. 24/7. Epojak in ioon eok im aikuj eo aṃ. Kwōkōṇaan ke bōktok e. Inaaj bar ba, eḷapḷọk jān taktō eo aṃ. Amen. Taktō eo aṃ enaaj lewōj nuuj nana. Ak kwōjeḷā Jisōs ke eban letok nuuj nana. Amen. Amen. Koṃij ke ememej juon iien ke Marta im kōrā eo jein, erro kar, Meri, erro kar kajjitōk bwe Jisōs en itok im jar ippān Lajarus ilo tōre eo kōn nañinmej. Amen. Amen. Kōjeañ ṃōk leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Jisōs eban likjab. Kōrā rein rekar itok im ba ñan e, Jisōs, ñe kwaar pād ijin, Lajarus eban kar jako. Amen. Kwōjeḷā ta, Jisōs ekar jañ, ekar būroṃōj. Ejjab jañ bwe kōnke Lajarus ejako. Im ekar ruṃwij jidik jān raan eo me rekar jidikḷọk bwe en ilọk, bwe en jipañ kōn aikuj an. Jet iien ke jej ḷōmṇak Anij e too late. Anij eruṃwij in uwaak jar eo aṃ. Āinwōt Meri im Marta. Ke Jisōs ej tōprakḷọk. Ke ri kaḷoran rej kajjitōk im ba ñan Jisōs im ba, ke Jisōs ear jiroñ im ba, Lajarus, ṃōttadeañ enañinmej. Im ri kaḷoran reba, ekwe Irooj, ñe enañinmej, kōjeañ ejjab aikuj ilọk. Ijaje kwōj ke kōḷmānḷọkjeṇ kōn ta ṇe Jisōs ej ba, kwōlo Jisōs ke ejjab negative an kōnono. Ejeḷā ke Lajarus ekar mej, ak ekar jab jiroñ ri kaḷoran im ba, koṃeañ jeḷā Lajarus emej, ekar jab. Kwōjeḷā naan eo an, Lajarus ej kiki. Wow, kwōjeḷā ke Jisōs ej jeḷā kōnono kōn kwe, ejjab negative kōn nañinmej aṃ. Taktō eo aṃ ej ba kwō cancer, ak Jisōs ej ba, kwe ri mour. Kwō mour. Amen. Men ko taktō ro aṃ rej lo eok ilo ānbwinnūṃ im ba kwōnañinmej. Rej ba kwe ri nañinmej. Kwōnaaj jako. Ak Jisōs ej ba eaab. Kwōnaaj mour. Jisōs ekar jab ba ñan ri kaḷoran ba, Lajarus emej. Kwōjeḷā ke ri kaḷoor ro raar jab meḷeḷe, Jisōs ej kab kaalikkare. Ej ba, eaab, Lajarus emej, ak kōjeañ ke jab etal kiiō. Ke e too late, eḷḷọk jān jilu raan, ekkar ñan ṃanit an ri Ju ro, koṃeañ jeḷā kōn bwebwenato kein. Ekkar ñan ṃanit an ri Ju ro, jilu raan, ḷọk jān jilu raan. Ñe juon armej ej mej, rej tōmak ke jetōb eo an ej pād i mejatoto, ejjañin etal ñan lañ. Ak Jisōs ekar kōttar. Jilu raan, tokālik ekar eḷḷe. Ekar jino eṃṃakūt. Ekar ilọk ñan ippān Meri im Marta, ekar ilọk im lo aer būroṃōj im raar jañ. Im kwōjeḷā naan eo aer āinwōt aō kar ba, rej ba, Jisōs, ñe kwaar pād ijin, Lajarus eban kar jako. Amen? Jisōs, ñe kwaar pād ijin, Lajarus eban kar jako. Im jet iien ke jej ba, Jisōs, ñe kwaar pād ijin, nukū eban kar jako. Jisōs, ñe kwaar pād ijin, nañinmej in eban kar waḷọk ñan ānbwinnū, ak good news eṃṃan. Jisōs ekar jab ruṃwij. He's on time. Ekar on time. Meñe eḷḷọk jān jilu raan, ak ear on time. Kaājmour an Anij ñan eok ro jeiū im jatū, eban ruṃwij. Ej on time. Jet iien ke jej bwilōñ im make kōḷmānḷọkjeṇ im ba, etke eruṃwij an Anij kemour eō? Ejjab ruṃwij. Iien eo an Anij. Kwōjeḷā iien an Anij ke eṃṃantata jān iien ko ad. Jej kōtmāne bwe en kiiō wōt. Jekōṇaan bwe en kiiō wōt. Jeḷak jar jeba, Irooj, kemour eō kiiō. A jej jeba, Irooj, kemour eō, ij lewōj ñan peiṃ, ankilaṃ. Amen. Ilo iien eo aṃ. Jisōs ekar itok ruṃwij. Ekar ba, Marta, kwōj tōmak ke ro remej renaaj bar mour? Ej ba, aet, ij tōmak. Ilo raan eo āliktata. Ej ba, ña jerkakpeje eo im ña mour eo. Amen, jabdewōt eo ej lōke eō enaaj mour. Kwōj ke lo uwaak ṇe? Jabdewōt eo ej lōke eō enaaj mour. Jabdewōt nañinmej, jabdewōt problem, Jisōs emaroñe. Im kwōjeḷā ñe kwōnaaj lōke Jisōs ke, kiiō ṇe. Ñe kwōnaaj lōke Jisōs ke, kwōnaaj mour. Men, jekdọọn ñe kwōnaaj mej, ak kwōnaaj mour. Jen leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Irooj. Hallelujah. Hallelujah. Ekar itok. Ke ekar reiḷọk im lowaan armej ro jañ, group eo rekar kōṃṃan ilo mej ilo jañ. Kwōjeḷā, meñe jeḷā ilo iien mej kaṇe elōñ armej rej itok jañ ilo iien mej. Ekar būroṃōj kōn aer pere. Ekar ba, eo ijo koṃ ar likūt Lajarus ie. Naan an Marta ej ba, epiwal. Men, naan ṇe epiwal ekkōrōr. Emej, enana bwiin. Inaaj bar ba, eḷḷā jān ta eo armej ej kōḷmānḷọkjeṇ kake. Armej rej tōmak ke jilu raan enaaj kar rooltok. A Jisōs ear kōttar, emān raan. Itok ilo iien eo me āinwōt aō ba, Jisōs ej lọmọọren eok, im ej jipañ eok ilo iien eo me emaat aṃ maroñ. Ear itok ilo iien eo me emaat an Marta im Meri maroñ. Im aolep armej ro raar kobaḷọk im ilo mej ilo raan eo. Ekar ba, kōdepilḷọk ejṃaan ṇe. Ro rej kar bwilōñ. Men, kōnke e ej Kiiñ in kiiñ raṇ im kōnke e ej taktō ioon taktō raṇ. Emaroñ in jiroñ jabdewōt kain problem bwe en mejaḷ. Ewōr an right, ewōr an authority, ewōr an maroñ im kajoor ioon nañinmej eo aṃ. Kwōjeḷā ke emaroñ jiroñ nañinmej ṇe, ba, kōdepilḷọk nañinmej ṇe jān mour ṇe an. Men, kōdepilḷọk ejṃaan en, raar kōdepilḷọk. Im ear jar, ear kūr ñan jemān ilañ. Im ke ear laṃōjḷọk ekar ba, Lajarus, kwōn diwōjtok. Aolep armej ro rekar pād ijo rekar bwilōñ. Wōt ḷein? Ej Nejin Anij, eṃōj kapiti. E wōt ewōr an maroñ im authority ioon aolep kain problem, ioon aolep kain nañinmej, ioon aolep kain men ko repen ilo mour in. Jisōs ewōr an maroñ. Kōjeañ in bōktok ñan e, jen lōke e, jen jab pere. Aolep kain nañinmej, aolep kain ṃōjṇọ, aolep kain apañ, bill ko ilo nañin family ko aṃ, aolep iien jej roñjake men in, elōñ bill ko. Elōñ men ko problem ko rewaḷọk ilo kapijuknen. Ak ewōr juon Anij ña ij jerbal ñan e eḷap jān problem ko aō. Amen. Jen leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Anij eo ad. E ej Kiiñ in kiiñ raṇ, Irooj in irooj raṇ. Hallelujah. Amen. Ilukkuun excited bwe ña ij jerbal ñan juon Anij ejjab limit. Juon Anij eobrak kōn maroñ, eobrak kōn kajoor, eobrak kōn uwaak. Amen. Kōjeañ en jab pere Anij in adeañ. Kōjeañ en jerbal ñan juon Anij, awesome God. Amen. Juon Anij eḷap im ekabwilōñlōñ. Juon Anij emaroñe men otemjej. Kōjeañ leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan e. Ettōllọkin. Eklejia eo, ettōllọkin. Kōjeañ en kabbokbok. Kōjeañ en nōbar e. Etke jej jab nōbar e? Hallelujah. Nōbar eok Jisōs. Nōbar eok Jisōs. Nōbar eok Jisōs. Kwe wōt kwōmaroñe. Kwōmaroñe nañinmej ko, kwōmaroñe problem ko. Kwe wōt ewōr aṃ authority, kwe wōt ewōr aṃ maroñ ioon men otemjej. Kwōj Anij, kwōj Anij eo aṃ eṃool, hallelujah. Aet, ij eñjake an Irooj pād ijin. Ro jeiū im jatū, ij eñjake an Anij pād ijin. Iien eo adeañ in ippān. Kōjeañ maroñ ke jutak ippān doon. Music letok juon an.